গিথানি, আজি মি কাহানির সিরাপ আগো হংকরিয়া আবিরে শেয়ার করানি মনাসু। কারণ এ কাহানির সিরাপ এগো আমার তা ইয়ামপারা উপকার। হানতে পইলাই মি সসপেন গো বহেইলু, আকখুলাই ওই ক্যামেরা করানি হিনসে। হানতে এরে ফিল্টারর পানি গ্লাস আহান দিলু। সারে সেই মি আরাক গ্লাস আহান, টোটাল মোরতা 2 গ্লাস পানি লাগতইতা। এখন মোরতা লাগতইতা কিতা? তেজপাতা। তেজপাতা 10-12 হান আগেত্তো দইয়া থসু, তেজপাতা দিলু। লগে মোরতা লাগতইতা এরে কেসো কুড়ি মরকসি। আস্তা তাও ইয়া করে বা এসারে তুপ তুপ করিয়াও বরা দেনা পারো রে। এতা যেবাকা ফুতইতে থাইতই গিরিগিথানি, ওপেইত লগে মোরতা 1 নম্বর লাগতইতাই তাল মিশ্রি। আমার ঠারলো মাতিয়ার যেতা সীতা মিশ্রি। তাল মিশ্রি গো সেই, এগো তাল মিশ্রি গো, উল্টা দাতো দেওয়ারি হানতে নাংহান খানি অইতে পারে। এরে দুলালের তাল মিশ্রি। এরে তাল মিশ্রি এতা মোরতা, এপেই 2 গ্লাস পানি দেসু হানতে, মি গ্লাস আহান পরিমাণর তাল মিশ্রি এপেই দিতৌতা, যাতে খানি ঠুমহান লাগানি। যেসারে আমি যে কোনো কফ সিরাপ খেইতে আমার তা, এগো খানি খুলিয়া দেকাকি। যে কোনো কফ সিরাপ খেইতে আমার তা মানে ঠুমাহানর প্রয়োজন অর, ওহানর কা বুলিয়া। এপেই যদিও 2 গ্লাস পানি, মি দিতৌতাই গ্লাস আহান আন্দাজর তাল মিশ্রি। তাল মিশ্রি গিরিগিথানি, সীতা মিশ্রি যেতা মাতিয়ার এতারে তাল মিশ্রি। তাল মিশ্রি তা মি এপেই গ্লাস আহানর আন্দাজে দিতৌ। এপেই যদিও 2 গ্লাস পানি দেসু, মি গ্লাস আহানর আন্দাজে এরে বরেইলু তাল মিশ্রি। এবাকা এতা ডাকনাহালো গুড়িয়া দিয়া খানি সময় মানে ফুতানিকা থইতৌ। এবাকা মি এরে যেমন গুড়িয়া থ দিলু। এহান যেবাকা এরে চাপাতি বারো, চাপাতি বুলুরি, সরি, তেজপাতা বারো মরকসি, তাল মিশ্রি হাবি মিলিয়া একদম ফুতইতে ফুতইতে যেবাকা পানি গ্লাস আহানর আন্দাজে আহিতই, ওপেইত আমি সাকুনিহালো সাকিয়া পরিষ্কার কাচর বোতল আগত থইলে কিতা অইতই, রুগিয়ে গই যেবাকা খেইতই, বা যেবাকা কাহানি আহানইতই বা আগেত্তো প্রায় 2-3 চামচ বা আধা কাপ গরম গরম ফু দিয়া পেনা আর কি। এদে এবাকা ফুতইতে থাক। দে গিরিগিথানি আমার, বিশেষ করে আমার সমাজর কা বুলিয়া, মানে পরবর্তী বংশধর উঠিয়া আহিতারা এতাই এসারে ঘরোয়া পদ্ধতিলো আমার তা মানে কম খরচে কিসাদে করলে আমি নুয়ারা পানিত্তো নিজরে মুক্তি করে পারতাঙাই। ঔসারে ঔতা চিন্তাধারালো মি এসারে ইয়ামপারা মূল্যবান আয়ুর্বেদিক টিপস ঔতা মি এসারে তুলিয়াই ধরৌরি। মি আগে এমনে কথালই বুঝাসিলু, আজি মি মনেইলু যে এগো শেয়ার করানি। তে কালি সোয়ার কা হঙকরে দেসিলু, তা খেয়া ইয়াম নুঙেই পাসিল হানতে, আজি বারো সেঙকরে হঙকরে দেনা কা মাতেসে হানতে। চিন্তা করলু, আমার এতাও হারপাকা, এসারে মূল্যবান ইয়তা ঘরে বইয়া যাতে তানু করে পারোকা বুলিয়া। এন্দে গিরিগিথানি মি বাংলালো করেসু, এন্দে সেই আর না করেসু করতু। কারণ অন্য জাতি গোষ্ঠী হারপেসকা, তানু মোর ফ্রেন্ড আসি হানতে হারপানি মনিতারা হানতে নুয়ারা পানি তা হাবিরতক দরকার। ওহানে মি বাংলালো করেসু। আজি মানে খালকরলু, হাবি গই বারো বাংলালো দেখলা করি অনেক হয়তো মূল্যবান ভিডিও তো এরা দিয়া দিতারা। তে মি আমার সমাজর কা, আমার সমাজর স্বার্থে এসারে হবা হবা টিপস উতা তুলিয়া ধরৌরি, আর দিও ফলো করিও। আত আখালো ক্যামেরা করানিও জবর হিনসে। হানতে কোনো যদি নোয়া মোর ভিডিও তা দেহে ধারাই, তাইলে সাবস্ক্রাইব করলে, অল নোটিফিকেশন ওহানাত অন করলে, বাটন গো ক্লিক করলে, নিশ্চয় পরবর্তী এসারে মূল্যবান আরাকৌ আছে, কত তা মি শেয়ার করুরি, ঔতা পানা পারতারাই। এবাকা গিরিগিথানি আমি যেমন ফার্মেসিত্তো লইয়ার গা, কমে আহু ইয়াংখেই বা কাছাকাছি কাদাকাদিত ঔতা মানে 130 টাকা, 145, ঔতার গজো আরাকৌ। আনতে আমি যদি এসাদে নিয়া এতা ঘরোয়া পদ্ধতিলো, ঘরোয়া উপায়ে আমি যদি এসাদে এতা ফলো করে পারিয়ার, মানে নিজে তো কোনো ডর ভয় নেইয়াও আমি মানে খা পারিয়ার। যেতা মেডিসিন যেতা অর, এতা কিন্তু আমি কিহান করিয়ার, যেমন তার টাইমিং আহান থার আর কি, টাইমর ভিতরে খানা, যেমন 2-3 ঘন্টা পর পর, উতার এক্সেস খানাও নাকরতে, এসাদে ডর ভাব আহান থার। এতা কিন্তু যতবার মনেইতই রুগীগই খা পারের, যেসাদে যেমন রাঙা চাহা, ঠিক উসাদে। কিন্তু এরে যে আজি যে হংকরুরি এরে এতা, এপেইত হুদ্দা মিলাসু উতাই মোরতা, হুদ্দা লাগেসেতা এপেইত তেজপাতা, বারো সকর মরসি, এতা তি ইমে ছাকালা মেই থারতা নাই গিরিগিথানি। এপেইর মাঝে লাগিলতাই মোরতা তাল মিশ্রি। তাল মিশ্রিগত পড়েসেতাই 55 টাকা, মানে 55 টাকা। তে 55 টাকালো মোরতা এপেইত মোটামুটি কফ সিরাপ দুগর ইয়া পেইলু আর কি। আর তাতে তেজপাতাও গরে থার, হাবিতাও গরে থার। হুদ্দা ইমে নিজে খানি হিনপেয়া হজাখানি হংকরানি। তে যেতা হোক, এতা আমার উঠিয়া আহিতারা নিঙল শৌ এতা আজিকালি মোবাইলো ইয়াম পারা আসক্ত। তে আগদে হবা, আগদে খারাপ। হয়তো হবাহানে হান। এসাদে মূল্যবান টিপস রাধা পুরাও দেহুইতারা ইউটিউব এগর মাঝে। বা এরে আজিকার এরে কতি মূল্যবান কাহানির মানে সিরাপ আগো মি শেয়ার করলু। এগো যদি তানুর আহির নজরে পড়ের, তে তানু যদি ফলো করে পারতারা, সিং অয়া ফলো করতাই, নাইলে তে এই যে কিতাই তা টটররিতা বুলেও বেলিয়া জিতাই, আর তো আর নিজরেই ঠকানিহান অইতই আর কি। তে ইমে সারে সারুতা, আমারে তাই যেগই দেহরাই, নিজরা ওরাং শেয়ার করো, যাতে হাবিও উপকার অকা। তে গিরিগিথানি, এবাকা মোরতা মোটামুটি দি গ্লাসেত্ত গ্লাস আহানাত অইল, এবাকা মি লামেইতৌ। মানে চাকুনি আগলো চাকিয়া এতা কাচর বুতল আগত থনা। উফ, তাও আছে। মোরতা এবাকা অসে উরা গ্লাস আহানাত আহিল। এতা যেগর তা কাহানি অসে, উগই মোটামুটি এতার মাঝে যেমন আধা কাপ বা 3-4 চামচ পারিয়া রুগীগই পিলেও হবা। আধা কাপ বা 3-4 চামচ এতার মাঝে যেমন উরে ফুদে ফুদে পিনা। আহে ক্যামেরাও হিন অসে হে। ফুদে ফুদে পিনা। পিলে কিহান অইতই, খনিগর যে খুসখুস করিয়া যে ইয়াহান করের, খুসা খুসা কাহানিহান, গেরগেরে ইয়া থার উহান আর কি নেই করতই। দ্বিতীয়ত তেজপাতা যেতা, তেজপাতা উতাই বারো বুকর যত পুরানা কফ, মানে সেপকা যেতা বুকত বইয়া আসে, ও কফ উতা হাবি গলা গলা, যত কাহিতই রুগীগই, অত গলা গলা হাবি নিকালিয়া বেলাইতই। উসাদে অইলে 2-3 দিনর ভিতরে পুরানা কাহানিহানও আলোতারা গিরিগিথানি। গিরিগিথানি, আখুলা ভিডিও করানিও জবর হিন অসে, জবর হিন পেয়া ভিডিও করলু। আনতে হবা পেইলে লাইক, কমেন্ট করিও, লগে অন্য লগেও গিরিগিথানি দেখলাই নাই, যেমন এসাদে যে বাগারে দি গ্লাসেত্ত গ্লাস আহান আহিল, বারো এতা যতবার পিতই, অতবার রুগীগই মানে হালকা গরম করিয়া, মানে উমতি উমতি করিয়া, ফুদে ফুদে পিনা। এরে গরম এহানলো কৌনিগর কাহানির ভাব উহান, মরসিতাই জালজাল উহানলো কাহানির ভাব উহানো জিতইগা, লগে মানে নুঙেই পেইতই। উহানে যতবার মানে এতা খানা, ততবারেই খানি উমতি করিয়া, গরম করিয়া পিনা। এহানেই সিরাপ এগর সিস্টেমহান। হাবি হবা ইয়া থাই, সুস্থ ইয়া থাই।